Lievovi we, hau All India Radio Kohima, chie puotei theva keba 5 di puotie te mu, Angami nu mhathochieko sedetatuo. Virokono Kuotsu bu thedzeko phrüshütuo. Thedze cayieko, Nagaland Medan Kilonser Neiphiu-e pu di, puorhi kekreikrei tsü nunu rüzhümiako thau chü kehieshüketuo state sorkarie thehie chükeba pushü. Health Ministry-e nhicunuomiako COVID-19 kegie mu precaution dose-u la chatha khashüte. Indian Army Inquiry Team-e sodu vo Mon District Oting tsolietatuo. Thedzeko pede di phrüshütuo. Nagaland Medan Kilonser Neiphiu Rio-e pu di state sorkarie puorhi kekreikrei tsü nunu rüzhümiako thau chü kehieketuo thehie chükeba pushü. Rüzhüe chie lietho puo mhie di pie u profession chülie ba mu khuzhü puo nu mia puo bu meyie se shierliekeba pushü. Sirei rüzhümia puo chüketuoe thehie chüsa morokesuo, Rio-e ndu Kewhira nu 52nd Meriema Village Youth Games and Sports Meet 2021 nu pushü. Rüzhümiako bu puothuo puo lieu nu vi kehie mu thehie chükuo salieketuo la Nagaland Police Sports Battalion rei pesieshü di pushü. Süsie Nagaland Olympic Association-e rüzhümiako khruohi mu chathashü morokesuo zhü tsü la thechie state capital nunu puo merei bu pesietuo kezhü rei pushü. Puoe pusa di teicie kepra va kenie Nagaland Mini Olympics rei pebatuo mu rüzhü kevimiako bu state mu seyieu sü rei chü national morei international eventsko nu rüzhüketuo pushü. Nagaland-e Doshü zha 15 teicie 2022 nunu sede di South Asian Cross Country Championship pebatuo zhü, u zanuo stateko bahurei Manipur mu Assamkoe rüzhü thau nu vi kehie se keba pu di, Nagaland rei sü tsolie morokesuo pushü. Medan Kilonser bu Sports Gallery mu rostrum kesau kekhrü mhatho rei chüshülie. Union Health Ministry-e nhicunuomiako la COVID-19 kegie daru tsiu, darumia kerietie nu mhachü keba mu seyiemia u kelhouzha teicie 60 mho ba di kechü kekrei tuopfü sa kebako la precautionary dose nie pemvü di chatha khashüte. Nhicunuomia u kelhouzha teicie 15 nunu 18 doki kebako la Doshü zha 3 nhie nu gei sedetatuo mu nhicunuoko la kegie daru Covaxin rübei ngulietuo. Siro u kelhouzha teicie 15 mho keta pete Doshü zha 1 nu sede di CoWIN portal gei zaru chüliekevi ministry-e pesi sashü. Chatha khakeshü nu nhicunuoyo la CoWIN portal gei account kewe puo se di self register chülievi morei mobile number kekrei puo se di account kesa puo geinu zaru chüliekevi rei pushü. Kegie daru lieketuo online nunu book chülievi morei mezhü nhicunuoyo ze vo geliekevi rei pesishüte. Healthcare worker mu frontline workerko la precaution dose-u mia puoe second dose-u liekelie thekhrü 9 morei zhadudo 39 tsilieketamia morosuo. Mu u kelhouzha teicie 60 mho ba di kechü kekrei rei tuopfü kebamia bu doctormia chatha khakeshü medzi di precaution dose-u lieliekevi pesishü. Siro hamhodzü CoWIN portal gei account kebau geinu zaru chülie di precaution dose-u seliekevi rei pesishüte. Home Ministry-e chie u seyieu nu COVID thau pemvü di state mu union territoryko bu district morei rünako thau nu kimhie di thepeu keyie pekrawa molie tsiu data kemhie tsüko mu u mhitsieu la thenu nyü sashü morokesuo chatha khapie Chief Secretaryko tsüshüte. Sü pemvü di Home Secretary Ajay Bhalla-e leshü thupie state nu Chief Secretary pete tsüshüte. Mu state sorkariko bu u state nu COVID chatha khakeshüko themiako bu medzi petsü morokesuo thezhoko se petoshü nu Bhalla-e chashü. AIR thedze kethumia kinu sikelie, COVID-19 la chatha khakeshüko u seyieu nu Doshü zha 31 ketso medzi petsü voketuo rei pushü. Nagaland-e ndu COVID-19 test result 219 ngukelie nu, mia 10 gei thepeu tuo di ngukelie ze di, state nu chie ketso confirmed cases 32,184 khote. Teisozhau positivity rate krieza 4.57 nu ba. Mia pengou thepeu geinu shürholie, sü ze di state nu shürhokelie 30,331. Kesia puorei ngulie mo. Mu sü ze di chie ketso mia 686 thepeu tuopfü di siate. State nu chie mia 82 thepeu tuopfü ba mu mia 71 home isolation khro ba. Nie chie thedzeko All India Radio Kohima nunu kiekeshü rünyülie ba tsiu AIR News Kohima YouTube channel nunu rei rünyü lalievi. Indian Army Inquiry Team-e Doshü zha 4 nhie Oting nu thenieu pemvü di sodu vo thechüu tsolietuo tsiu sodu Mon District nu Tizit Police Station nu rei voketuo silie. Defence PRO Kohima kitsa nu sikelie mhie ro, inquiry team-e thenieu pemvü di mhakinu morei mia kinu thedzeu sikelie, pu keyie vor di sikelieko mo di, thenieu dze kethotou sikecümiako ki thedzeko pieketuo se mechüu pesishü. Mu themia sümhie tsü thedzeu pushüliekevi mia bu Tizit Police Station nu inquiry team mhodzü nu vor nu chashü. Thenieu pemvü di thedze, miarhiko morei video kethoko kehoupuorei ketsepie inquiry team tsülievi. SMS morei WhatsApp chüpie phone number 6033924 571 nu shüliekevi rei pesishü. Morei Assam Dinjan Military Station nunu inquiry team ze kese di thedzeko pushülievi. Nagaland Meidang Kilonser-e Nagamia rüzhü kitsa tuoyakezhako hü mu chü kethepfüshüketuo la state-e national morei international events mhathochieko peso pekra morosuota thenu kenyü pushü. Sirei sükemhie tsü puo chüshü di state-e khulie di medal puorei ngulie mota ro kethievie chüwatuo pu sashü. Rio-e u state nu rüzhümiako chatha mu khrieshü di uko bu medal ngukeliemia chü morokesuo pushü. Nagaland Meidang Kilonser-e ndu Kewhira nu Tsiesema Village Youth and Sports Association Golden Jubilee pebakelie nu sokhrieu chü die pushülie. State sorkarie thechie Dimapur nunu Shooting Sports Academy, Motor Adventure Sports mu Futsal Courtsko pesieshüketuo Rio-e pesi sashü. Puoe pusa di, mia 20,000 kezie baliekevi wrestling stadium puo Tsiesema nunu chütuo keba pushü siu, Noklak mu Tuensang districtko nu rei rüzhü chü pesieshütuo keba rei pushü. Home Minister bu ta ze di ndu New Delhi Vigyan Bhawan nunu Narco Coordination Apex Level Meeting va seu kehoulie di mhaca kropuo pepishülie. Home Secretary Ajay Bhalla, Director Intelligence Bureau Arvind Kumar, Narcotics Control Bureau Chief SN Pradhan, Border Security Force Director General, stateko nu Chief Secretaryko mu Director General of Policeko tsiu, Union Territoryko nunu administratorko rei puoteiu nu voshülie. Kehou takeshü Home Minister-e stateko bu state NCORD khro secretary rhi puo, DGPko chatha khro nu Anti-Narcotics Task Force puo pesielie nu shü. Siro national thau nu rei NCB khro Central NCORD puo pesielie morokesuo rei chatha khashü. Süsierei national level nunu narcotics training kemhie tsü kropuorei pie policeko, CAPF, thenamiako mu department kekreikrei tsüko tsüshünu kecü rei chashü. Kehoukelie nu narcotics daru thelhi kechü nu dark net mu cryptocurrency kese thau kra mhiemhie zhüketako rei kikemhie di khalietuo shi tsü mharhü ketuo pepilie. Süsie puotou kemo nunu daru drugs thelhiko rei khalieketuo la drones, satellite morei kemedionya kekreikrei tsü rei se ketuo pesishü. Siro leshükiko bu rei daru drug-e vi mo mu hau kese gei puo kesuo mu kekako pie kepetha morokesuo chatha khapie stateko tsü sashüte. India-e COVID-19 la kegethau crore 150 penuo vokezhü nu, tsiu corona thepeu rei kekrei puo parkeba la thenu mecha keba pemvü di, nko mhathochie kerünyü pete bu rei kege daru lie tsilie, sürübei kemo kekreimia rei khruohipie daru lielie morokesuo se kekhro lashüzie. Siro mhaca kerütho se puotei pete, u tie keya sekelie, u dzie mu u zie bu mesasi bakelie tsiu, u donu kepecie kecü hako se u zho kishü mu medzi zhü zolie. COVID pemvü di si morokesuo kekrei kehoupuo la rei, national kekhruohi number 011-23 978046 morei 1075 mu state kekhruohi number 1800 345 0019 hako nunu kephesilievi. Thedzeko tsite.